السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Аллагьу ТагӀялалис саби гьар даим деза. Сунела дурхъаси Расул ХӀябиб МухӀяммад صلى الله عليه وسلم умматул ижабатли дарибси. Илра халаси Аллагьлис саби деза. Сунела дурхъаси хъуличи куркайкили, сунела хъарбаркьуни дарахъес нушала ахъри бакӀахъес. Аллагьу ТагӀялани гьар барибсира, гьар бурусира, бирусира сай багьандан беткахъурли, нушара сунес диганти, сай диганти кьяйдали овцала. Амин. ГӀязабтала хӀяизир гъайкайкӀули, жагьаннабла гӀязабтала Жабраил малаиклизи Расулуллагьли суал барили, ил жагьаннабла цӀала буцӀардеш сарти тяхӀяр гӀяйдличи чедарибхӀели, итхӀели итис жаваблис ил Жабраиллира дурили, гьанна Расулуллагьлира дурили, ихтилаф баян саби, бяхӀябра дурили, хьархӀяхъили калунтири, ихтилатли таманкайахъахӀели дурулра. وروي في خبر آخر, ца цархӀил хабарлизиб буриб икӀар. أنهم, ихти жагьаннамла агьлу икӀар, لما قادتهم الملائكة, малайкунани саби гьавбаибхӀели икӀар, ينادون, ихти вявбикӀар икӀар, وا محمداه или вявбикӀар икӀар тали. فلما رأوا, чули مالكا, цӀаличи чекатурси цӀала малайк чебхӀели икӀар, نسوا اسم محمد صلى الله عليه وسلم, итабси ил гьайбатдешли, итала гьайбатдешли Расулуллагь итид хъумкартахъур икӀар. Итала, من هيبته, сунела гьайбатдешлизибадли, итала урехила куцра ихунабси бири багьандан, дебали сели бири багьандан, урехила куцри бири багьандан, хъумкартур икӀар Расулуллагь. فيقول لهم, ихӀели их малайк викӀар икӀар ихти адамтази, من أنتم, хӀеша чахъали саррая или хьарикӀар. فيقولون, ихти адамти викӀар икӀар, жагьаннабзи гьабаибти ихти адамти викӀар, نحن, нуша, ممن أنزل علينا القرآن, Кьуръан хурабарибтазирадли сарра нуша или викӀар икӀар. ونحن ممن يصوم رمضان, Рамазан баз дубурцантазирадра сарра или викӀар икӀар. Итадра чули пайда кахӀесиб. فيقول, итхӀели Малик викӀар икӀар, ما نزل القرآن إلا على أمة محمد. Кьуръан хурабарибси ахӀен МухӀяммадла умматличи ахӀи или викӀар, صلى الله عليه وسلم. فإذا سمعوا, итхӀели ихти адамтани, жагьаннабзи гьабаибти адамтани баалли икӀар, اسم محمد, МухӀяммадла у баалли икӀар, صاحوا, вявбикӀар икӀар, وقالوا, бикӀар икӀар, نحن من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Нуша МухӀяммадла умматла сарра или бикӀар икӀар итхӀели, бала икӀар итхӀели. ИтхӀели فيقول لهم, Малик викӀар икӀар илдази: أما كان لكم في القرآن زاجر عن معاصي الله تعالى؟ Кьуръайзи бугагив гьатӀи хӀуша Аллагьичи гӀясидирнилизибадли чардирути хабуртира, чардирути анцӀбукьунира Кьуръайзи дугагив гьатӀи или викӀар итхӀели. فإذا وقف بهم, ихкьяйдали хира или викӀар саби итид, على شفير, жагьаннамла дубла сабаибхӀели, жагьаннамлази бехӀнабухъес итала дубичи сабаибхӀели, тӀашизурхӀели, ونظروا إلى النار, цӀаличи хӀердабизурхӀели, وإلى الزبانية, итаб цӀализирти малайкунани итит забаниятуни чебаили, илдала къияндешлумира чедаибхӀели, قالوا, викӀар, يا مالك, эй Малик, или викӀар. ائذن لنا فنبكي على أنفسنا. Нушази хӀени изну барагу, нушала кьаркьлумачи нуша дисидиахъес. Нушала кьаркьлумас ибси, пайда барайта. Ишди баяйчи нуша дисахъес, ишаб саб биса. Дисидиахъес изну барагу или. Шайди бархъус. فيأذن لهم, чузи изну кабиру, викӀар, тав малайкли. فيبكون الدموع, бисани бисур, викӀар. حتى لم يبق لهم دموع, биса керхайчи, فيبكون الدموع, биса керхули гӀергъи, хӀели бисар, викӀар. فيقول مالك, викӀар, викӀар, тали итази, ما أحسن هذا البكاء لو كان في الدنيا. Ай, хӀябра гӀяхӀти дииши илди хӀушала биса дунъялизир диубли диалли, рикӀар. فلو كان هذا البكاء في الدنيا, дунъялизир илди биса хӀушани дарили диадалли, рикӀар, من خشية الله, Аллагьизирад урухкӀули, дунъялизир илкьяйдали дисули диадалли, рикӀар, ما مستكم النار اليوم, ишбархӀилизиб хӀушачи цӀа къячхӀебилки или, рикӀар. Гьанна пайда агара итала. ИххӀели فيقول مالك, викӀар, рикӀар, للزبانية, ихти забаниятунази, ихти цӀализи букибти гӀязаббуркӀути малайкунази, цӀала забаниятунази, ихтази викӀар, рикӀар, Малик. ألقوهم، ألقوهم في النار или викӀар, рикӀар. ЛайбакӀая, лайбакӀая, лайбакӀая цӀализи или викӀар тали Маликли. فإذا ألقوا في النار, цӀализи лайбакӀибхӀели, рикӀар, نادوا بأجمعهم, лебилра вявбикӀеслира гьу, рикӀар. Итаб لا إله إلا الله или бикӀес кабирхьур, рикӀар, цӀализи лайбакӀибхӀели. فترجع النار عنهم, цӀа чузибад чаркабирар, рикӀар, ити буцабсили цӀали. ИтхӀели فيقول مالك, викӀар, рикӀар, ити цӀаличи чекатурси малайк викӀар, рикӀар, يا نار خذيهم, эй цӀа, буцай дени или иру, рикӀар. ИтхӀели فتقول, цӀа викӀар, рикӀар, كيف آخذهم, сен-сен нуни ихди бурцусирав, وهم يقولون لا إله إلا الله кабикӀули кахти. Или рикӀар, ну. فيقول مالك, викӀар, рикӀар, للنار, цӀализи, خذيهم, буца или иру кӀеддира. Ида викӀар, рикӀар, فتقول, цӀа викӀар, рикӀар, كيف آخذهم, сен-сен бурцусирав, وهم يقولون لا إله إلا الله кабикӀули биалли, или викӀар. ИтхӀели فيقول مالك, викӀар, рикӀар, نعم, мар саби, бикӀули саби, بذلك, бикӀалли ихти буцахъес, أمر رب العرش, ГӀяршла вай Аллагьли хъаркабарили саби буцахъес. Или ил викӀар. БикӀаллира, гӀяйдали буцахъес хъаркабарили саби или ил викӀар. ИтхӀели فتأخذهم, ихти бурцу, викӀар, цӀали. فمنهم, чузивад лев, икӀар, من تأخذه إلى قدميه, кӀела иш гӀясичи, гӀягӀбачи бикайчи урцуси лев, икӀар. ومنهم, чузивад лев, икӀар, من تأخذه إلى ركبتيه, кьукьубачи бикайчи урцуси лев, икӀар. ومنهم, чузивад лев, икӀар, من تأخذه إلى حقويه, сунела гӀявратуначи бикайчи урцуси лев, икӀар. ومنهم, чузивад лев, икӀар, من تأخذه إلى حلقه, сурсичи бикайчи урцуси лев, икӀар. فإذا أهوت النار إلى وجهه, цӀа дяхӀичи алавбирес бягӀбалли, قال, Маликли или викӀар, тали, لا تحرقي وجوههم. Илдала дяхӀани игмайгида или викӀар. فطالما سجدوا للرحمن, имцӀали Аллагьис илала дяхӀ суждаличи каркули, суждадирули дуибтину, дебали суждуртадиркьули дуибтину, дяхӀ игмайгида или, икӀар. في الدنيا. ولا تحرقوا قلوبهم, илдала уркӀурбира игмайгида или викӀар, فطالما عطشوا في شهر رمضان, Рамазан базлизиб ихти милигкабирули буибну, Аллагь багьандан дуркабуцили, гушкабиубли, милигкабирули буибну, уркӀурбира игмайгида или викӀар. ХӀера, ихти гьалаб бурибсири, ихти бегӀла чедибси жагьаннабла цӀализиб халати бунагьунала бегӀти саби гӀязаббуркӀути или, ихти халати бунагьунала бегӀтазибра чула даража кьунеб, ихти халаси бунагь имцӀали барибсиличи имцӀали сабирули, ихкьяйдали гьарилла ихтала дяхӀанира далтахъули сар, уркӀурбира далтахъули сар. Аллагьичи дяхӀдизули дуибти. Чула гӀязаб ахъибхӀели, чаркавуркӀи. Ишил аркьала гӀязаб кавуркӀуса, хӀела къияндешуначиб. فيبقون ما شاء الله فيها. Ихкьяйдали их тяхӀярличиб ихди кавлан икӀар, Аллагьис сецад дигалра, ит Аллагьис дигалси заманаличиб. Иккайчил кьяйдали кавлан икӀар ити. Имясили бекӀ виайчи кавлан. ويقولون, саби бикӀар итали икӀар, يا أرحم الراحمين، يا حنان، يا منان или вявбикӀар икӀар. Эй, рахӀмукартал рахӀмукар, рахӀму бара или вявбикӀар икӀар. فإذا أنفذ الله تعالى حكمه, Аллагьу тагӀялани сунела хӀукму берзахъалли икӀар ихкьяйдали, قال или икӀар, хӀедел берзахъили хӀукмура, يا جبريل, эй Жабраил или икӀар. ما فعل العاصون من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Расулуллагьла, МухӀяммадла умматлизибадли гӀясикартани се барилив или хьарбиу икӀар. فيقول, Жабраил малайк викӀар икӀар, اللهم أنت أعلم بهم. Эй дила Аллагь, икӀар, хӀин дебали балади илдас биибси анцӀбукьра, итас бетаунси анцӀбукьра, хӀин дебали балади или викӀар. ИтхӀели فيقول الله تعالى викӀар икӀар, انطلق, хӀи аркьяни или викӀар, فانظر ما حالهم, чула хӀял анцӀбукь секьяйда сабил, иди чебиэс хӀи аркьяни или Жабраиличи хъарбиру икӀар. فينطلق جبريل аркьян икӀар, عليه السلام биалли, إلى مالك, ит жагьаннабчи чекатурси малайкичи, итичи аркьян икӀар. وهو, итит малайкра икӀар, على منبر من نار في وسط جهنم. Жагьаннабла вайлаб минбар леб икӀар, минбарличив лев икӀар кайили малайкра. فإذا نظر مالك, жагьаннабличи чекатурси малайк хӀеризурхӀели икӀар, إلى جبريل عليه السلام, Жабраил малайкичи хӀеризурхӀели икӀар, قام تعظيما له, их Жабраил малайк халаварили ойзур икӀар. فيقول جبريل икӀар итини, يا جبريل, эй Жабраил, ما أدخلك هذا الموضع؟ ХӀи иш мерлизи се секӀай вакӀахъибсири? Сен иша вакӀибсири хӀи или хьарвикӀар викӀар малайкли, Жабраил малайкли. فيقول викӀар икӀар, ما فعلت بالعصابة العاصية, гӀясикар лугърас се секӀал барилив? من أمة محمد, МухӀяммадла умматлизибадли ихти гӀясикартасчиб сегъунабси тяхӀяр леба? Сен саби илди или хьарбиу викӀар. فيقول مالك викӀар икӀар, ما أسوأ حالهم, чула хӀялра дебали вайдешлизиб саби или викӀар. Дебали вайси хӀяйчиб саби или викӀар. МухӀяммадла умматла ихти бунагькарти, хала бунагькарти ихти, такьсирла бегӀти ихти дебали вай хӀяйчиб саби или викӀар. وأضيق مكانهم, чула мерра дебали къакъси къиянси мер саби или викӀар. قد أحرقت أجسامهم, чула гӀяртӀлуми дигубли сари. وأكلت لحومهم, чула дибила дерги сари жагьаннабла цӀали. وبقيت وجوههم وقلوبهم. Чула дяхӀанира уркӀурбира лерси лахӀейли кьяйдали кали. Ити тӀалайчи дяхӀти дизурти, эди кали гӀерти кьяйдали къиянтази сари или викӀар. يتلألأ فيها الإيمان, дяхӀизивра икӀар, уркӀурбазивра икӀар, чула иман лямцӀбикӀули икӀар, итаб къиян акӀор икӀар, иди кӀелра мерлизир. ИтхӀели فيقول جبريل викӀар икӀар, ارفع الطبق عنهم, илдазибадли илдала чедиаурси къат ахъбуца гьари или викӀар. حتى أنظر إليهم, нура чекабиис ну иди. Нура хӀеркайзахъес илдачи, ахъбуца гьари илдачибси къат или викӀар. قال فيأمر, Маликли талхъ хъарбиру икӀар, الخزنة, хазанатунази хъарбиру икӀар, итабти гӀязаб букӀурти хазанатунази, идази хъарбиру икӀар, فيرفعون الطبق عنهم, идазибадли чулачи чеурси къат, чебиахъули къат ахъбурцу икӀар. فإذا نظروا, ахъбуцибхӀели хӀербизурхӀели икӀар, إلى جبريل, Жабраил малайк чейу икӀар идани, чехӀербизурхӀели икӀар, وإلى حسن خلقه, сунела жагадешличила хӀербизурхӀели, жагалира чеибхӀели икӀар, علموا, идани багьур икӀар, أنه ليس من ملائكة العذاب, гӀязабла малайкуназибад хӀебиъни багьур икӀар итичи, Жабраил малайк. فيقولون, итхӀели иди бикӀар икӀар, من هذا العبد؟ Чи саяв иш лагъ, الذي لم نر أحدا قط أحسن منه؟ Сайгъунабси жагаси гӀяхӀси, къугъаси тяхӀярла саблин чехӀеибси, иш чи сайсив или бикӀар икӀар. فيقول مالك, икӀар икӀар итали, هذا جبريل الكريم على ربه, иш Жабраил малайк сай сунела Аллагьчи дебали дурхъаси. Или ирвикӀар малайкли, иде жагьаннабла агьлулизи буру икӀар. الذي كان يأتي محمدا صلى الله عليه وسلم بالوحي, ит сай Расулуллагьчи МухӀяммад идбагичи вахӀюличивли вашули увси Жабраил малайк сай или баянбиру икӀар итас. فإذا سمعوا, чули баибхӀели икӀар, ذكر محمد صلى الله عليه وسلم, Расулла гьанушни баибхӀели икӀар, صاحوا بأجمعهم, лебилра вявбикӀес бяхӀиб икӀар итхӀели. وقالوا, иб икӀар, يا جبريل, эй Жабраил, иб икӀар, أقرئ محمدا صلى الله عليه وسلم منا السلام, нушазирадли МухӀяммадлизи саламти дура или бикӀесра бяхӀиб икӀар. وأخبره, МухӀяммадлизи хабарра бура, أن معاصينا فرقت بيننا وبينك. Нуша гӀясидиъни сабабли, нушала гӀясидешли нушалара хӀелара ургалара декӀаркабариб или илра бура. وأخبره, сунези илра хабарра бура, بسوء حالنا, нушала анцӀбукь дебали вайцӀали биъни ихра багьахъи Расулуллагьис. ИтхӀели فينطلق جبريل, аргӀян икӀар, حتى يقوم بين يدي الله تعالى, Аллагьла гьала кайзес ил аргӀян икӀар. فيقول الله تعالى, итхӀели Аллагьу ТагӀяла икӀар икӀар: كيف رأيت أمة محمد؟ МухӀяммадла уммат сен-сен чебаили, сен-сен баргили хӀени или, ил икӀар. فيقول, Жабраил викӀар икӀар: يا رب، ما أسوأ حالهم, хӀябра вай хӀяйчиб тебри или викӀар. وأضيق مكانهم, хӀябра кьакьаси, хӀябра къиянси, хӀябра вай хӀяйчиб тебри или викӀар. فيقول الله تعالى, викӀар: هل سألوك شيئا؟ ХӀязи сила секӀал тилабарибу итани или, ил викӀар. فيقول, викӀар икӀар Жабраил: يا رب, эй дила Аллагь, نعم, тилабариб или викӀар. سألوني, набзи тилабариб, أن أقرئ نبيهم, чула идбаглизи, منهم, чузибадла саламти дурни, их тилабариб или викӀар. وأخبرهم بسوء حالهم, чула хӀялла вайдеш, чучибси къиянтала, ихтала хабуртира дура или, их хъарбариб набчи или Жабраил малаикли Аллагьлизи. ИтхӀели فيقول الله تعالى, Аллагьу ТагӀяла икӀар икӀар: انطلق وأخبره. Аргъан хӀебиалли хӀуни Расулуллагьличи, صلى الله عليه وسلم, ит хӀязи хъарбарибси секӀал хӀуни барткахъ бара или. ИтхӀели فينطلق جبريل, Жабраил малаик аргӀян икӀар إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Аллагьла Расулличи аргӀян икӀар. وهو في خيمة من درة بيضاء, цӀуба дурдула чятирлизив леври икӀар Расул. لها 4000 باب, их чятирлисра икӀар 4000 дяхӀ унзара лерри икӀар. لكل باب, гьар унза лерси мерлизир مصراعين, кӀел унзара лерри икӀар. من ذهب, мургьила. فيقول, викӀар икӀар ит вакӀили Жабраил: يا محمد, эй МухӀяммад, صلى الله عليه وسلم، قد جئتك من عند العصابة العصاة, ну вакӀилра хӀячи или викӀар, хӀела гӀясикарти лугътала хьуливадли. الذين, илдигъунти, يعذبون من أمتك في النار, цӀализиб хӀела умматлизибадли гӀязаббуркӀубти хӀела умматла хьуливадли ну вакӀибсира хӀячи или викӀар. وهم يقرئونك السلام, хӀязи салам бикӀулра буиби. Жагьаннаблизиб гӀязаббуркӀубти хӀела умматла халкь хӀязи салам бикӀулра буиби. ويقولون, бикӀулра буиби, ما أسوأ حالنا, нушала хӀялла вайдеш, хӀябра къиянтази лебра. وأضيق مكاننا, нушала мерла кьакьадеш или их бикӀули тебри, къияндешлизир тебри или викӀар. فيأتي النبي صلى الله عليه وسلم, ихӀели Расулуллагь лявкьян икӀар إلى تحت العرش, гӀяршла уди лявкьян икӀар. فيخر ساجدا, суждаличи каркур икӀар вакӀили гӀяршла уди. ويثني على الله تعالى, Аллагьу ТагӀялаличи дебали гапра иру икӀар, Аллагь дебали халара виру икӀар. لم يثن عليه أحد مثله, их Расулуллагьли кьяйда цалилра халаварес хӀярибси кутичивли, таманси халадешличивли Расулуллагьли Аллагь халара виру икӀар. Гапра иру икӀар. ويقول الله تعالى, ихӀели суждаличи кайкили Аллагьличи лявкьунхӀели, Аллагьу ТагӀяла викӀар икӀар: ارفع رأسك, хӀела бекӀ ахъбуца, وسل تعط واشفع تشفع. ХӀуни хӀед дигуси секӀал тилакабара. ХӀуни тилабариб секӀал хӀед бирар. ХӀуни шапагӀятуни тӀалабкабара, хӀу шапагӀятура вирури. Их жаваб бариб икӀар Аллагьу ТагӀялани суждаличи кайкибхӀели Расулуллагьис, صلى الله عليه وسلم. ИтхӀели فيقول, викӀар икӀар: يا ربي, эй дила Аллагь! الأشقياء من أمتي قد أنفذت فيهم حكمك. Дила умматуназибади саби чебкабалкӀунти адамтас хӀела хӀукму хӀуни берлахъири, дурхъаси Аллагь, викӀар. وانتقمت منهم, чузибадли хӀуни гьимила асири. فشفعني, гьанна ну шапагӀятли варабагу илдас, или викӀар. فشفعني فيهم, далхӀели ну шапагӀятли варабагу, или викӀар. Ну, فيقول الله تعالى, Аллагьу ТагӀяла викӀар икӀар: قد شفعتك فيهم. ХӀу илдазив шапагӀятвирули варри, илдас шапагӀятвирули варри, или викӀар. فأت النار, хӀу аргӀан жагьаннабизи, цӀа лебси мерлизи хӀу аргӀан, فأخرج منها, илдазла хӀуни дурака, من قال لا إله إلا الله или бикӀути дурака, или икӀар. ИтхӀели فينطلق النبي صلى الله عليه وسلم, Расулла аргӀан икӀар. فإذا نظر مالك النبي صلى الله عليه وسلم, цӀаличи чекатурси малайки Расулла хӀеризурхӀели икӀар, قام, чеивхӀели, قام, айзур икӀар, تعظيما له, Расулла халаварили айзур икӀар. فيقول, итхӀели викӀар икӀар, يا مالك, эй Малик, или ир икӀар Расулла صلى الله عليه وسلم. ما حال أمتي الأشقياء, дила чебалкӀунти умматла хӀял сен саби? Или икӀар. فيقول, малайк викӀар икӀар, ما أسوأ حالهم. ХӀябра дебали кьиямтазиб леб или. وأضيق مكانهم, хӀябра къакъ мераназир, хӀябра дебали кьиямтазиб леб или. ИтхӀели فيقول محمد, викӀар, صلى الله عليه وسلم, افتح الباب وارفع الطبق. Унзара абхьану, илдачибси къатра чебберда, или викӀар. Ну, فإذا نظر أهل النار, итхӀяйдали унзара абхьили, чучибси къатра чеббатурли, чебаибхӀели, цӀалавла хӀербизурхӀели, икӀар, إلى محمد صلى الله عليه وسلم, Расуллачи вягӀдизурхӀели, икӀар, صاحوا بأجمعهم, лебилра вявбикӀес вехӀбикӀар. فيقولون, бикӀур, يا محمد أحرقت النار جلودنا وأحرقت أكبادنا. Эй, МухӀяммад, нушала кьаркьлуми дигубли сари цӀали. Нушала дулекӀмира дигубли сари цӀали, или бикӀар икӀар. Ну, итхӀели فيخرجهم جميعا, лебилра Расулуллагьли дуракайу икӀар итар. وقد صاروا فحما. Ит голи бетаурли, бигули голи бетаурли, голи бетаурли, цӀализибад дурай Расул. قد أكلتهم النار, цӀали саби берги, бигули голи шурухъи ихи дурай. فينطلق بهم إلى نهر بباب الجنة. Расулуллагь ихтира аркули, алжанала гьалабси хӀеркӀличи аркьян икӀар ихтира аркули. يسمى, хӀеркӀлисира бикӀуси, نهر الحيوان бикӀуси хӀеркӀ лебси саби алжанала гьалаб ит. МицӀирдешла хӀеркӀ бикӀуси. Ит ХӀяяван бикӀуси хӀеркӀличи аркули. فيغتسلون منه, ихтани хӀеркӀлизиб гъусул биру икӀар. فيخرجون منه, гъусулра барли саби, хадли дурабулхъан икӀар, شبابا جردا مردا مكحلين. ХӀядурти, къанти рирдяхӀила заманала гӀямруличи. 33 дусла адала. Ила челядил къугъати тахӀяличи. 60 декӀла адала кьаркьлуми. Жагара кабирули, кахӀурти адал гьар секӀайзибад чебетаили, къугъаси тахӀяличи дурабулхъан икӀар ит хӀеркӀиб. وكأن وجوههم, чула дяхӀнира икӀар مثل القمر, ит базван шаладикӀули кьяйдали дурабулхъан икӀар. مكتوب على جباههم, чула андурбачира белкӀи саби икӀар, الجهنميون عتقاء الرحمن من النار ибси ихра белкӀи саби икӀар. Ишди жагьаннамлигунти саби, жагьаннамлизи буубти саби, саби Аллагьли хасар кабатурси жагьаннамла цӀализибад ибси ихра лебли икӀар илдала андурбачи белкӀи. Билар икӀар. وهو قوله تعالى, ихра Аллагьла гъай саби икӀар: «ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين» или. Иди итхӀели, иди дураили, илкьяйдали васитахӀялличил алжанализи себаибхӀели, ит жагьаннаблизиб калунти, ислам чехӀебакӀили калунти, иди дебали хьулбикӀар икӀар, бусурманалра диубли диахӀеллири нушара или. Их Кьуръа аят саби хӀех белчӀунси, итхӀели или саби икӀар ихтани. Ихди анцӀбукьуни, ихди далли дурибти бекӀлизирад дехӀкайхьили, Расулуллагьли хьаркабаили, Расулуллагьлирадра, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайкалирадра, Аллагьлирадра дурили баянкарибти секӀал сари ихти. Нушаб дигахӀеллира, дигал хӀейгахӀеллира, нушани кьабулдарахӀелра, кьабулал хӀерахӀелра, ихти-ихти сари. Ил мунапикьуначибра, ил Аллагьли нигӀмат барибти, ГӀиса идбагличи майдат хурабариб, хӀяличи инкарбиубтира, бегӀлара идачиб гӀязаб буркӀути бугакара. Капуртачибра валли гӀязаб бургу. Капурти умил БяхӀябилтира жагьунтазиб бекӀлалли бегӀла удибсилизиб гӀязаб. Ихди гьар секӀал ихди дурибти секӀулми къянатан. Ихди нушани дигахӀелра, дигал хӀейгахӀелра нушачи риддат хӀекьесра гӀямал агара. Ихунабси сабантӀу. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Расулуллагьлибад бурили икӀар, قال, викӀар, يؤتى بالموت, бебкӀа лабахъул икӀар, лебкул икӀар, كأنه كبش أملح, хӀяжагаси кигьаличи мешули. فيقال, илу икӀар, يا أهل الجنة, эй, алжанала агьлу, هل تعرفون الموت, бебкӀа баладав или, илу икӀар алжанала агьлу. Ну, فينظرون إليه, чехӀербизан икӀар ити, жагаси кигьала суратчибси бебкӀаличи хӀербизан икӀар, ويعرفونه, бала икӀар. ويقال, илу икӀар, يا أهل النار, эй, жагьаннабла агьлу, هل تعرفون الموت, бебкӀа баладав или идазира хьарбикӀар, ну, فينظرون, хӀуйдира хӀербизан карисчитин, فيعرفونه, хӀуйданра бала икӀар. فيذبح بين الجنة والنار, алжаналара жагьаннаблара ургаб ихну гьа икӀар кигьа. ثم يقال, илу икӀар, يا أهل الجنة, эй, алжанала агьлу, خلود بلا موت, хӀисаб даим кайни дебкӀа агарли алжунтази. Или рикӀар, ويا أهل النار, эй, жагьаннабла агьлу, خلود بلا موت, дебкӀни агарли, жагьаннабзи даимдени хӀисабра леб или, ихъили рикӀар. Аллагьли верцузи вараб. وذلك, ихра икӀар, ихӀес ил Аллагьла гъайра далил лебкӀун сай. وذلك, ихра قوله تعالى, Аллагьу ТагӀяла лев саби икӀар: «وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر» ибси Аллагьла аят, аят хӀяркьа, ихберкӀен кан. ХӀени وأنذرهم, цуз хӀени урехи бурая икӀар, يوم الحسرة, ихунабси, ихди гьанадурути, их къиянси бархӀила, их хӀясратла бархӀила хӀяйзирадли хӀешани урехи бурая икӀар ихтази, адамтази. يوم الحسرة-ла, ил ихунабси къиянси бархӀила хӀяйзи, хӀешани урехи бурая или, Аллагьу ТагӀялани сунела каламлизи Кьуръайзи белкӀунси аят саби хӀех. وقال أبو هريرة, викӀар, رضي الله عنه, Аллагь разиаб ну: «لا يغبطن فاجر بنعمة». Фажир адам, диннизив фажирли виубси, гьалималли сунени дин сунела мерлизибад кьабулхӀебарибси адам, фажир адам икӀар, итис хьуликӀес мер агара икӀар нигӀматличи. Таманнихъли кьабулра барили сабиубхӀели, мягӀсият кабикибтира ихъи сабиубхӀели, фажир адамлис хьуликӀес мер агара икӀар Аллагьла нигӀматличи. فإن وراءه طالبا. Сунес гӀергъи тӀалаббируси саби икӀар, وهي جهنم, жагьаннаб сай тӀалаббируси икӀар. Фажир адам. Итис мер агара сай икӀар, чиналра итис. كلما خبت زدناهم سعيرا. Гьар жагьаннабли тӀалаббарили, сабиубси заманализиб, калам унси заманализиб, ит къиян-жапарлизиб имцӀайкали, ит адам, фажирлис пайда агар саби икӀар, сецад сейкӀулхъан. Ит фажир къяна кардешлизивадли исламлизибси мегьлили жагаварили, уркӀини иди мегьлиличи балхӀебкахъили, башбикӀути адамти ди балидеш бикӀуса фажирли. Илдас агара икӀар, сегъунабси-дигара нигӀматличи хьуликӀес мер агара икӀар. Саби тӀалаббируси икӀар, жагьаннабла цӀа саби икӀар. Ихтилаф сар. Аллагьу ТагӀялани гьариллис тавфикь кабараб, гьар вайсизивад чаррабиубли, гьар гӀяхӀсира буцили, сунес дигути, сай дигутачил далли нуша арадуцаб Аллагьу ТагӀялани.